Zanto kaŋ ga ay saadu war se, hõ zaaro, ti zanti kaŋ go filla no, kaŋ go Irkoy citaabo ra. Lukka, assuura 15, hisib 11. Isa Almasihu no ma filla borey se nda nga taalibey. A ne i se, aru fo go no kaŋ gonda ize hinka, izaari ize hinka. Izaari hinka din, afo ibeero, nga no nga ti faari koy. Nga goyo kulu ti faaray. Nga da no ma hinsa ka nga baabo faaba. Wey kulu ra. Za subaahi ka a ma koy faaray ra, a si ye kate kala cijino ra. I kulu ikacca hasarante no. Zanka hasarante no kaŋ si ba haya kulu. A si ba goy. A si ba day kala ŋaa nda jirbi. Han fo a ne baabo se: Abba, ay baga tubo hunday ay ga baga ya du a za sohõ. Nda ay du a, ay ga hun nee ra soy. Baabo mo mana kakaw kulu daŋ a ra. A na nga baga tubo noo a se. Waato kaŋ a n'a noo a se, a na albarka dam nga buma ra. A šerre. Kaŋ a koy, a koy koyra mooro fo ra. Waato din kaŋ a too koyra mooro ra, ize futu taray, hari futu haŋyaŋ, nga ti nga baga. Nooro din kulu kaŋ nda a koy, a n'a haŋ hari futu ra nda ize futu taray. Waato kaŋ hayey kulu ben, bumo haw. A haaw ka ye kate baabo do. A ne nga ga ba nda nga ma bu nda nga ma ye kate koyne baabo do. A goro ganda, a goro ganda hala hera n'a farandi. Baɲi n'a farandi. A si bay haya kaŋ nga ga ŋa. A si bay haya kaŋ nga ga haŋ. Hunaro kulu ɲaami a se. A ne: Hee, hala boro ga bu heray, ma koy goy ceeci. Goy kulu kaŋ ay du a, kala ay ga du haya kaŋ ay ga hin ka a ŋa, ay ga a te. Za a ga dira dira, za a ga dira dira, a na aru fo kubay. A ne a se: Agay ya ga ba goy. A ne a se: Macin goy ra? A ne a se: Haya kulu kaŋ n'na noo ya ne, ay ga a te. Aro mo n'a guna. Aywa, a ne a se: Ay gonda mane goy fo kaŋ ti macin? Binkaway. M'i kur. Ay ga ni noo ni hayo. A ne a se nga yadda. A koy ma binkaway kur. A g'i kur, a g'i kur, a g'i kur, hera ga ba ka a wi. A ne gaa: Hayey da kaŋ binkaway ga a ŋa, ay ga cindi ka ŋa a ra, wala ay ga huna. A yee ma binkaway da ŋaa haya ga. A ga a ŋa hala a fara. Hee, a ne: Wo manti goy. Ay si hin a. Ay si hin a koy. Ay ga koy baaba do. Ay ga ne a se: Baaba, ay na zunubu te Irkoy jino ra nda ni jino ra. Ma hinje ya ne. Ma hinje ya ne. Haya kul kaŋ ay na te mane. Darba zaara-zaara fantum wey no ma go a ga. Haya kul kaŋ go a ga kottu. A dira. Za a ga dira, za a ga dira, za a ga dira, hala a ka baabo do. Nangu mooro ra baabo honnay. A na nga bumo jer. A na taka wo te. A na hala harji. A ga guna, a ga guna ka dii wala nga izo da no. Kaŋ a ga a bay, kaŋ a dii a nangu mooro ra, baabo zuru ka ka, a n'a kubay. A n'a dii nga gandaway ra. I hẽ nda cere. Izo ne nga ga sombu, nga alhaana ceeci baabo ra. Baabo ne a se: Kay, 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 ma si sombu. A ne a se: Ka. Baabo n'a gongu hala a ka hugey do. A ne nga goykoy izey se: Wa faaba. Wa a ɲumay hala a ma henan. War ma darbay taagayaŋ daŋ a se. Amiiri darbeyaŋ no war ga daŋ a se. Allahu akbar. I na ɲumay hala a henan. Waato kaŋ i na ɲumay hala a henan, i na darbawey daŋ a se. A kaa ka goro. I ne wa koy, baabo ne i se wa zuru. Almaaney ra alman naasanta kaŋ naasu ndi kul, war ma kaa ka wii ay izo se. Hõ jingar beeri no ir ga te. Hooray beeri no ir ga te. Za binde izo wo kaŋ war ga diya, a nka dare. A bu. A yeekata. Woodi ɲaalo, woodi ya farha, hõ zaaro no ir ga te. Ir ma ŋa. Ir ma haŋ. Ir ma ɲaali. Ir ma farha. Za bine izo kaŋ dare a yeekat. I go ɲaali di ra nda hoora. Beeraaro ma hay. Nga ka cindi faarey ra. Za suba a go faarey ra. A go goy. A zilla. A cukasay. A yeekat ka hun faarey ra. A ga maa hoolaa se. A ne macin ti hoolaa woo kaŋ se nga ma? I ne a se ni baaba no. A ne wala macin na ay baaba ga te takaa woo? I ne a se ni kayno kaŋ dare, nga no kaŋ yeekate. Macin? Ay kayno? Ay kayno kaŋ na almaaney kul ŋaa. A na noorey kul ŋaa. A n'i dam waykuurey ra. A n'i dam ize futu taray ra. A n'i dam hari futu ra. Nga se i ga kaa ka hooray hõ zaaro? A ne agay woo kaŋ ga goy, ay ga heray. Ay ga tukasu. Ay di zilla kul. Ay baaba mana bay ka ba hancin ize fo wii ya ne. Allahu akbar, addunya. A dukur. A koy baabo do. A ne a se ay baaba, agay ga sene mana hõ zaaro. Agay kaŋ ga goy. Ay na hayey kul te. Ay go faarey ra. Amma mana bay ka ba gorgo wii ya ne, soko hawize. Bora kaŋ na ni almaano kul hasara, a na ni almaano kul bi, nga se n' na haya kul te. Ay baaba, ay bino dor. Ay baaba, ay hino. Ay hẽ. A ga hunday ga koy a ra se. Baabo ne a se macin no, ay izo? Ma si woodi te. Ma si woodi te, a ne a se. Ni nda wo kul ga sawa ay ga. Za bine wo kul ti ize hinka. Biya bajo kayna te wo se. Nga ne ga te ba. Ay ga ba war kul. A ne a se almano wo, a ga to war kul ga. A ga to war kul. Baabo na di gando ra. A ga suurandi. A ne a se ay ga ba war kul. Wo filla Isa Almasihu no ka te borey se. Zunubu kul kaŋ n' na te, haya kul kaŋ n' na te, Irkoy ga ba ni. Irkoy ga ba ni. A kabo šerre ma ne. Kabo ga šerre me. Ma kaa a do. Ma kaa Isa do. Ma naanay Isa. Nda n' ga ba hallasiyo, nda n' ga ba aljanna, nga de ti aljanna. Irkoy wo, a si ni teegoyey guna. A si ni me huna guna. A si ba ni nooru. A si ba ni nooru. A si ba ni almano. Ni bino de no a ga baga. Za bine nda n' na ni bino no a se, a ga ni hallasi. A ga ni no aljanna. A ga ni no hunayan abadanta. Za bine a ne Irkoy citaabo ra, Yahiya sura 14, Isa biddonta. Macin no a ne? Agay ti fonda, agay ti cimo, agay ti hunaro. Boro kulu si koy Baaba Irkoy do kala nda agay. Wo ti cimi. Nga de no. Nga ti cimo. Nga ti nuura. Boro kulu ma si nga boŋ farandi ka hunayaŋ ceece, ka aljanna ceece. Isa folloku. Isa Almasihu folloku, nga no ma a no boro se.